Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwi pyaw a lu ai chyeju manap rai u ga, ngu shakram ai. Dai hpang ngai hte kalang bai rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, kawsi hpang gara nga u, ngu ai ga baw hta, rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, kawsi hpang gara ai, ngu ai nga yang she, dai ni anhte gaw lu hkra tam sha wa na re. Sha na re, n kawsi jang anhte n sha ai, n sha. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta kawsi hpang gara ai, ngu ai nga ra ai. Rai timung, dai ni anhte kawsi hpang gara ai lam gaw, hpa baw hpe kawsi hpang gara na, kaning re ai hpe anhte lu sha na matu ta? Karai Kasang mungga hta anhte n-gun chyawm la ga. Mahte laika daw kaba 5 kaji 6 hta e, dinghpring ai hpe kawsi hpang gara nga ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte hkru kat wa lu na mara ai. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta tsun da ai gaw, dinghpring ai hpe kawsi hpang gara ai ni gaw a lu ma ai. Dai ni anhte kawsi hpang gara ra ai gaw, hpa baw ta, dinghpring ai lam hpe re. Dinghpring ai ngu ai gaw Karai Kasang a mungga Madu Yesu Hkristu hpe re ai. Dai Madu Yesu Hkristu ngu ai dai mungga hpe anhte langai hpe gaw kawsi hpang gara ra ai. Anhte ni kawsi hpang gara ai nga jang, dai ni anhte gaw n lu lu hkra, anhte shakut nna anhte sha ai, sha hpa dai hpe anhte galoi mung marin ai, marit ai. Dai ni anhte hka lu mayu ai, hka hpang gara ai ni gaw, hpa baw nan lu lu dat yang she myit dik ai ta, nga jang e, hka nan lu lu jang she myit dik ai. Shat kawsi ai wa hpe, shi hpa baw lu sha yang she myit dik na ta, nga jang, shat lu sha yang she shi kawsi ai hkru na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta, anhte gaw hpa baw hpe wa hpang gara nga ai ta? Hpa baw hpe wa anhte kawsi nga ai ta? Dai ni anhte law malawng gaw mungkan lam hpe sha kawsi hpang gara taw ai. Tinang a myit marin ai lam hpe sha anhte hpang gara ai. Tinang myit ai hku byin mayu ai, tinang galaw ai hku byin mayu ai. Karai Kasang ngai hpe hpa baw byin shangun mayu ai ngu hpe anhte n myit ai. Karai Kasang ngai hpe hpa baw galaw shangun mayu ai ngu hpe anhte myit n shang sha ai. Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe kawsi hpang gara shangun mayu ai lam gaw, dai dinghpring ai lam ngu ai Karai Kasang a mungga hpe anhte hpe kawsi hpang gara shangun mayu re. Nang mungga hpe kawsi jang, nang mungga hpang gara yang she hpa baw rai, nang mungga madat mayu na rai nga, nang mungga hpe hkam la na rai nga. Dai ni anhte law law wa gaw mungga n hpang gara ai, mungga hpe anhte manu n shadan ai. Dai majaw, dai ni anhte hta e mungga hkam la mayu ai myit n rawng ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte mungga hpang gara ga. Dai ni anhte gaw hpa baw sha hpang gara taw i nga, ja gumhpraw sha hpang gara taw ai. I, gumhpraw sha hpang gara taw ai, tinang a sut su lam hpe sha anhte hpang gara taw ai. Rai timung, Karai Kasang gaw nang hpe dinghpring ai lam hpe kawsi hpang gara shangun mayu ai re. Dinghpring ai ngu ai gaw mi sha tsun sai, Madu Yesu Hkristu re. Mungkan na dinghpring ai lam hpa n nga ai. Dinghpring ai gaw Madu Yesu Hkristu sha re ai. Dai Madu Yesu Hkristu gaw mungga re ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai mungga hpe dai dinghpring ai lam ngu ai, mungga hpe kawsi hpang gara ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte hkru kat wa lu na mara ai. Mungga hpe hpang gara ai ni na asak hkrun lam, mungga hta asak hkrung ai, mungga hpe hpang gara let, mungga hpe lu sha nna, mungga hpe hkam la ai ni na asak hkrun lam hta e, hkru kat wa lu na mara ai. Dai ni ndai mungga sha anhte na asak hkrun lam hpe galu kaba wa shangun ai re. Dai ni ndai mungga sha anhte na asak hkrun lam hpe chyoi pra wa shangun ai re. Dai ni ndai mungga sha anhte na asak hkrun lam hpe awng dang shangun ai re. Dai ni ndai mungga sha anhte hpe nhtoi jaw ya ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, n-gun jaw mayu gaw, dai mungga hta sha n rai yang, dai ni anhte hkru kat lu na n re ai. Dai Madu Yesu Hkristu hte rau sha n rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni hkru kat lu na n re. Mungga hta gaw anhte hpe tsun ai, dai dinghpring ai lam hpe kawsi ai wa chyu sha, dai dinghpring ai hpe hpang gara ai wa chyu sha, hkru kat lu na ra ai. Dai majaw, dai mungga hpe hpang gara ai wa chyu sha, asak hkrun lam hta hkru kat ai ngu ai, hkum tsup ai chyeju hpe hkam la lu na re. Tsawra ai nu a hpunau ni, dai ni mungga hta anhte hpe san sha tsun da sai. Dai ni anhte shani shagu, ahkying aten shagu hta anhte hpaw hpe hpang gara nga ai. Dai ni anhte hpaw hpe lu sha taw nga ai. Nang hpang gara ai lam hpe nang lu sha na re. Dai ni anhte gaw mungkan lam hpe sha hpang gara ai, ja gumhpraw hpe sha hpang gara ai. Dai ni anhte gaw tinang a myit pyaw lam hpe sha hpang gara taw ai rai yang, ndai hpe sha nang hkan tam taw na re. Dai ni nang gaw dai dinghpring ai ngu ai mungga hpe hpang gara ai rai yang, nang mungga hpe tam na, mungga hpe hkam la na re. Dai ni anhte gaw Karai Kasang anhte hpe sha shangun mayu ai, hkam la shangun mayu ai hpe anhte n hkam la. Dai ni anhte gaw anhte a hkum hpe sha shamyet shanat ai, anhte a myit ra ai lam hpe sha shamyet shanat ai. Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw, anhte na asak hkrun lam, anhte ni shani shagu Karai Kasang a mungga hpang gara nna, dai mungga sha bang na matu Karai Kasang ra ai re. Tengman ai lam hpe dai ni anhte myit mada ga, tengman ai lam hpe, dinghpring ai lam hpe anhte hpang gara ga, dai dinghpring ai lam ngu ai mungga hpe anhte lu sha ga, dai dinghpring ai lam ngu ai mungga hpe anhte galoi mung, anhte na asak hkrun lam hta galoi mung anhte dai hpe jai lang ga. Shaloi she dai ni anhte gaw dai Hkristu a lanan hkap lu na re, tsawra ai nu a hpunau ni. Dinghpring ai ngu ai dai Karai Kasang a mungga hta anhte langai hprai gaw hkan nang hkan sa let, dai hpe shani shagu anhte hkam la nna asak hkrung ai rai yang, Hkristu a lanan hkap lu na re. Dai ni anhte hpe Hkristu yu na Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe mu nna kabu gara na re, anhte hpe myit dik na re. Dai majaw, tsawra ai nu a hpunau ni, dai ni anhte shani shagu na asak hkrun lam hta anhte ndai hku kyu hpyi ga, "Tsawra ai Madu e, ngai hpe jahten ai lusha de tsan shangun rit," ngu ga. Dai ni anhte gaw anhte hpe jahten sharun ai lusha, anhte hpe gawng run shangun ai, anhte hpe hkrat sum shangun ai lusha ni hpe sha dai ni anhte gaw hpang gara ai, anhte ndai hpe sha myit marin ai. Tsawra ai nu a hpunau ni, dai ni mungkan lam ni mahkra gaw nang hte nye a asak hkrun lam hpe hten za shangun ai lam ni hkai re, anhte hpe jahten taw ai lam ni hkai re. Dai majaw, anhte hpe galu kaba shangun ai, anhte hpe kunghpan wa shangun ai, anhte hpe hkrak wa shangun ai gaw, anhte na asak hkrun lam hpe awng dang shangun ai gaw, Karai Kasang a mungga ngu ai dai dinghpring ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, "Na a mungga hpe galoi mung hpang gara shangun rit," ngu na anhte kyu hpyi ga. Dai ni anhte hpe jahten sharun hkyen ai, anhte hpe jahten sharun ai lusha ni hpe anhte koi gam kau ga. Tinang a myit ra ai lam, ngai ngu ai myit hta anhte machyu ai lam, ndai mung, anhte hpe Karai Kasang de tsan gang shangun ai, anhte na asak hkrun lam hpe jahten sharun ai lusha langai mi re. Dai ni, anhte na asak hkrun lam ni, lani hte lani Karai Kasang a myit ra ai hta asak hkrung let, Hkristu a lanan hkap lu na matu Karai Kasang grai myit mada nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu a hpunau ni, kawsi hpang gara nga ga, dai ni anhte ni, hpaw hpe kawsi hpang gara na matu da nga yang, dinghpring ai lam ngu ai Karai Kasang a mungga hpe galoi mung anhte kawsi hpang gara ai ni tai ga. Dai mungga hpe nang kawsi hpang gara ai rai yang she, mungga nang hkam la mayu na re. Nang mungga hkam la nna, dai mungga hpe shani shagu nang hpang gara let, dai mungga hpe hkam la nna nang asak hkrung ai rai yang, na na asak hkrun lam, nye na asak hkrun lam gaw, dai Madu Yesu Hkristu jaw ya ai chyeju hta hkru kat wa lu na ra ai. Hkru kat ai ngu ai, kabrat ai, bun dum ai, gan ga ai, sut su nga mu nga mai ai chyeju ni gaw, dai dinghpring ai lam ngu ai mungga hpe hpang gara nna, dai mungga hpe shani shagu hkam la ai, dai mungga hpe shani shagu lu sha nga ai ni na asak hkrun lam hta e, hkam la lu na re, ngu na mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw dat ai. Anhte langai hprai mung dai dinghpring ai lam hpe hpang gara let, shani shagu na asak hkrun lam hta dai mungga hta anhte manoi let sak hkrung nga ga, ngu na yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi masum rai ting langai sha rai nga ai Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai, simsa ai, kabu gara ai chyeju hte Madu Yesu Hkristu jaw ya ai hkye hkrang la ai akyu ara hte Chyoi Pra ai Wenyi a shani shagu na asak hkrun lam hta lam woi ai, bau sin ai, makawp maga ai, sharin achyin ya ai chyeju gaw langai hprai a ntsa hta tut nawng dinggrin anga nga u ga law, yawng hpe grai chyeju kaba sai.